ကက မင်္ဂလာဒဲး ကစန်းနခုသောဒဲးစေနော်။ ကရီလင်ကဒဲး ဖူꩻပေဝေးတန် အဆာမံး တရူးတန်နစေနော်၊ အမင်းထွန်းငါးဆံမှာ တဆာနော် အီသဗာန်မံး မဗာန်မံး ကစန်းကသေ၊ ကစန်း အတွေ့အကြုံရ ကစန်း မီးဒေါ့ꩻနယ်ခါ ဆှဲနယ်ဖေႏခါဗာနော်။ ကစန်း အီခရဲးနယ်ဖေႏ ဒေါ့ꩻနယ်ဖေႏခါ အီသးနော်၊ ကစန်း ဒါငါထွာစရာနစတဲ့ မွေးတန်နေ။ ကစန်း အီဒေါ့ꩻနယ်ယိုန မဲ့အထွာရာ အဖူꩻပေဝေးတန်စံ အထောက်အကူဟောင်း ကစန်း အီဒေါ့ꩻနယ်ဖေႏနယိုနစေနော်။ ပထမဆုံးခဲနော် နစန်းစံ အလို ဖုန်းပေါင်းဟောင်း တထုံးနစေနော်။ ဖုန်းပေါင်းဟောင်းကရူးနော် နစန်းစံ နွံရာ တန်ရာနစေနော်၊ အိုင်ဖုန်း တရူးတန် အိုင်ပက် တရူးတန်နစေနော်၊ FA အင်ထိုးအင်ယမ်နစေနော်။ နမ်ထူနော် ဒုတိယအခဲနော် နစန်းစံ အလို စင်နာ ဗီဒီယို ခရာ ကွန်တင့် ခရာနစေနော်။ ဗီဒီယို တပုဒ်ယို နစန်းစံ အီဖန်ဆန်းနေမာ ဝံပူနေ ဝံကထွာအာ နစန်းစံနော်၊ ဗျူး ပူနေ ကယမ်ယမ်မာ နစန်းစံ အီဖန်ဆန်းနေမာ နစန်းစံ အလို စင်နာစေနော်။ န ဒုတိယအချက်မေနေ။ အငါတတိယအချက်နော် နစန်းစံ အက်ဒစ်ပိုင်း ဒဲးအဓိကနစေနော်။ နစန်းစံ ဗီဒီယို တပုဒ်ယို ဗော် အက်ဒစ် ယမ်တရဲ ဝံတပိုထွာတာ ဝံဖော်ဆောင်စားတာနစေနော်။ ကပ်နဝါ အက်ဒစ်ပိုင်း ဒဲးအဓိကနစေနော်။ အခံပေါ်လာတတ်တဲ့ နကစန်း ဒေါ့ꩻနယ် ယံ ဒုတိယပိုင်းနစေနော်။ ဟာနီꩻနော် ကကအို ခံစုတန်နော်။